Чебине ургъан бир адам. Ким ургъан буса да, оьзю яшлыкъ этип, къоркъунуп къалгъанмы айтма, билдирмеге. Бек булут да бар гече эди. Шо гече, нагагь, шолай бир машина гьайдап гелген буса, урунгъан алды да булан, шо адамлар шону гьогъайгъа салмай, астаракъ шону онгарып къойса, арив болур, болмаса оьзюбюз этме тюшежек ону. Болса да, жамаат, зат булан деп ойлама тюшмей. Балики, ичип ургъанмы, яда буса булут басгъанда ургъанмы, адам башгъа, оьлген адам ёкъ, нетген адам ёкъ дагъы, альгьамдулиллагь. Дагъы шулай, къардашларым, шолай зат болгъан заманда адам смелый кюйде, ола шулай болуп къалды деп айтып, айтагъан кюй бар. Бу бай йимик, ола арнай ашырып, къоркъач движениялар этме тюшмей. Ону чи къагъы булан эки бар халкъгъа ортакъчы зат о. Биз юртларыбызда шону этген, олар камералардан излеп айланмай, нетмей, шону учун чагъы зат ёкъ, шоларда этер йимик. Шону гелип этип къойса, арив болажакъ. Болмаса, оьзюбюз этербиз, иншааллагь. Сонг, къардашларым, мажлисни гьасиллерин чыгъара туруп, гетген бизин мажлисибизни. Баракалла билдирме сюемен жамаатгъа, Аллагь рази болсун, Аллагь, гёрдюгюз, арив уллу мажлис болду. Дагъы булай бир Магьачкъалада этилинген бир, озокъда, Магьачкъалада, миллионный шагьар Магьачкъала, Магьачкъала булан биз тартышып болмайбыз. Муфтият булан биз тартышып болмайбыз. Муфтият организовать этген кёп уллу мажлислери болуп къала, кёп адамланы да привлекать этип, нетип, неге тюгюл центральный межит, мунча халкъ бар деп айта. Болса да, районуна, юртланы ичинде этилген мажлислени булан тенглешдирген заманда, къардашларым, бизин мажлисибиз бек уллу мажлис эди. Ва адамлар бек тергев этди, бек рази болду дегенлей. Районланы ичинде, юртланы ичинде шулай мажлис югъарда болмагъан, тем более шу Палестинагъа багъышланып, мен билеген кюйде. Аллагь къабул этсин, Аллагь, гьар басгъан абатыгъызны, гьар салгъан манат акъчаны, гьар шу ишлени чавуп айлангъан жагьил болуп, уллу болуп, дагъы барыгъызгъа да Аллагь савлукъ берсин, шулай мажлислени дагъыдан да оьтгермеге, юрютмеге, этмеге Аллагь тавфикъ ва савлукъ берсин. Гьар салынгъан манат акъчагъызны да, къардашларым, шу мажлисге деп, дагъы Аллагь къабул этсин, Аллагь. Хас баракалла билдирме сюемен Вагьаблагъа, Вагьаб гьажилер, Аллагь рази болсун. Экинчи гезик булай алгъанда оланы мен къонакъ этме тюше эдим. Дагъы башгъа ерлерде де шолай охугъанланы, нечик де бар халкъгъа аш-сув салмаса да, шолай этилмеген. Экинчи гезик оьзлени уьйлерде яллап, зайыт, оьзлеге чакъырыв бар буса да, Вагьаб гьажи, Аллагь рази болсун, гелген къонакъларыбыз, алда йимик биз къонакъ этебиз деп айтып, берип чыгъып, боюна алып, Насрутдин агъай, Вагьаб гьажи, Атай, Атип гьажи, шулар оьтгердилер, къардашларым, 20 къалгъанланы биз кафеде къонакъ этмеге тюшдю. Дагъы Аллагь савлукъ берсин булагъа, башыгъыздан садагъа болсун, Аллагь, Вагьаб гьажи, бир гюнюгюз минг болсун. Операторлагъа баракалла билдирме сюемен, уьч оператор азындан бар эди шунда, Ималутдин, сонг Расул, сонг бириси Закав. Муну бир чыгъармакъ бир зат, ай, юрютмек бир зат. Ону гёресиз, гьали районный мажлисде уже салынгъан нечесе просмотрлар бар, шолар къарагъан чакъы шо жагьиллеге дагъы савап ювугъуп турагъан иш. Дагъы ахыратдан савап болагъан. Шондан къарап адам англагъан сайын, ону йимик баракалла болсун дагъы шу мажлисге къол узатгъанлагъа, садагъа этгенлеге. Бир манат акъча булан буса да садагъа этгенлеге Аллагь рази болсун, я Аллагь, къардашларым. Садагъаларыгъыз минг болсун, я Аллагь, ахыратгъа пайдалы болсун. Сонг хас баракалла, къардашларым, шунда къурагъанны ортакъчылыкъ этген уланлагъа ва хас айрыча баракалла, къардашларым, дагъы шу спонсорлар болуп, эки де умраны боюна алып, садагъа этген уланлагъа. О да Дербент турда къошумлукъ этди, гёрдюгюз. Олар бай этди мажлисни, бирини орнуна беш-алты умралар боюна алды мунда. Гьали де бу сагьатда да эки умрабыз бар, къардашларым. Ойналажакъ шо умраланы, иншааллагь. Эртен намазгъа гелегенлер де кёп болсун, динибиз артсын, иманыбыз артсын, сонг межитлеге бираз къуршалайыкъ деген зат булан, къардашларым, шолай шоланы дагъы къошулса, дагъы да берме сюегенлер бар буса да, къардашларым, шолай ойнамакъны арив гёрдюк. Шоланы барын да танымай къалгъанлар бар буса да ярай. Биринчи чыкъгъаны Жабрайыл деген улан олдур. Нашихалиланы ягъында бар, Наби деген адам бар эди, шасси трактор айдайгъан. Шондан къалгъан улан бар, Мурат деп, бир нече инагъалар бар, Малик, Мурат деп. Шоланы Мурат деген уланны уланына чыкъгъан, 14 йыл улан, Жабрайыл деген яшгъа. Олдур Измитдин агъайны къызы Жамиланы уланы, Измитдин агъай, дагъы Измитдин агъай. Аллагь къабул этсин, я Аллагь, оьзю уланны йибережек болуп да, оьзлер де яш буса да. Сонг экинчиси Сапиюлладан къалгъан, бираз зулбав Сапиюлла деп бар, гюнагьларындан Аллагь гечсин. Шондан къалгъан улан Шамилге чыкъды. Уьчюнчюсю де Хайрулла Краматович, кёп йыл дарс берген, гюнагьларындан Аллагь гечсин. Шону внугу Ибрагьимге чыкъды. Сонг, къардашларым, ишде къонакълагъа гьюрмет этейик деп, мени янымдан бирин ойнатгъан эдим, бизин уьюбюзден садагъа болуп къалсын деп. О да Абдуллагьгъа чыкъмады, фактически алгъан заманда. Дагъы ишде Абдуллагьны къолунда эди о, шунда 10 къыз бар эди, 10 къыз бар эди, шу Вагьабларда шо гюн ишлеп турагъан, шу къонакъланы, нечик де охугъанланы ашатарбыз деп. Шу 10 да къыз шунда гелме сюе эди, бирлери, уьйде къалгъанлары сама гелме сюе эди, шолар айтгъан эди: «Сиз шунда ишигизни этигиз». «Я, биз де мажлисде, бизге де къонакъ чыкъмайгъан кюйде гьюрмет этебиз», деген заманда, сизге бирер номерок берербиз, шону Абдуллагьны къолунда къалажакъ шу. Гьаригиз бирер номерок бережекбиз», — деп шулай берген эди. Шоланы бирисине чыкъгъан о умра. О да кимдир десегиз, о узбечка адам, узбечка къыз, алай къыз оьзю де, ону анасы, эки йыл узагъында муна вагьапларда туруп, шунча нече адам бар буса, шунча адамгъа шунда ифтар этип, Ораза байрам гюн болуп къалгъынчагъа сав айны ичинде, Рамазан айда ашатып тургъан. Ашатып тургъан адам, тюгюлмю? Муна бир вагьап. О къызгъа, соответственно, анасы, менден де анам тийишли деп, шу анасын йибережек болгъан, Аллагь къабул этсин, я Аллагь. Шу 1251 номерге нечик шуну айтып къойду деп, шуну бираз чийсизлик этгенлер болду. Мен оьзюме де башлап англашылмай эди, сонг уже по ходу мен шуну англадым. Шунда гелип Жабраил гьажи, шу 1251-нчи номерни къычырыгъыз деп, шулай айтып къычырды шунда Дербент турда. Неге чёпге салмады ону деп, ону да маънасы булай, къардашларым. Эки къурдаш бар эди шунда, Къазанышдан гелген. Мени булан умрада болгъан олар, как раз шу чыкъгъаны. Къырыйындагъы возможности булангъы улан къурдашы. Гьали бирев тувра берип, предлагать этген огъар о, оьзге заманда умрагъа йиберейим сени деп. Ая, сени харжынг булан, сени акъчаларынгны чыгъарып, нетейим огъар деп, бираз баягъы намусу къабул этмегендир дагъы бармагъа. О, ону къолунда 1251-нчи номерни де гёре, агьа, шулай тувра бергенде де алмай шу деп айтып берип, Жабраил булан баягъы связьдагъы адам, шуну мен йиберемен, спонсор болуп, шуну атын да къычырып къой деп айтып берип, къурдашы чисто шулай къычыртып, шо Къазанышлыгъа да шолай чыгъарды. Бу ерде, къардашларым, булар бизге чы сыгъыртмы зат ёкъ, наоборот, къара, къурдашына нечик чомартлыкъ эте адам. Агьа, гёрюп, ону да гьашыкълыгъы экенин гёрюп, умрагъа, бизге касается деген вопрослар тюгюл эди. О чисто оьзю йиберме сюеген масъала. Къурдашлыкъны багьасы бар бу ерде, гёресиз. Къурдашлыкъны багьасы азындан 80 минг манат акъча. Неге тюгюл бу сагьат барылгъан умралар 79-80 минг манат акъчалар. Шолай къурдашына яхшылыкъ этген. О саялы Аллагь къабул этсин, я Аллагь, онукъун да Аллагь къабул этсин, бирисилерникин де Аллагь къабул этсин, баражакъларыныкин де. Шуну булан байлавлу болуп, къардашларым, шулай бир билдирип этип къоймагъа сюемен, шу гьажны гьакъында сёйлеп турагъаныма гёре. Сулайман Керимов 1000 ер берген. Бу йыл шоланы арасында 200-ю шо СВО-да, ай, Украинада гечингенлени адамларын йибережекбиз деп айыргъан. 800 адамны арасында Дагъыстанда чёп салынажакъ, чёп алда йимик аз экенге, алда 3000 ер бериле эди. Гьали 1000 ер берилгенин, 200 де онда гетгенге гёре, 800 ерни гьар юртгъа пайламагъа булай возможность ёкъ. Неге тюгюл юрт ичи, мисал учун, гетген йыл бизге Буйнакский районуна 20 ер тийген эди. Шо 20 ерден 20 нече юрт бар Буйнакский районунда. Гьар юртгъа бирерин пайламагъа да бажарылмай. О саялы районуна этилине шу. Районну ичинде бир ерде этилинип къала, Буйнакск шагьарда этилинежек. Муна бугюн 23-юнден башлап, 7-нчи март болгъунчагъа, шунда барма сюеген адам, бир керен де гьажгъа бармагъан, оьзюнде возможности ёкъ адам, загранпаспорту да бар адам, яда буса загранпаспорт этмеге деп оплата этип, къолунда чеги бар адам, квитанциясы бар адам, а мен этежекмен деген адам тюгюл. Къолунда чеги бар адам, муна Абдулгьажиге яздыражакъсыз, Абдулгьажи язажакъ, только загранпаспортун да ала геле, и яда буса шо квитанциясы бар буса, оплаченный, шону ала геле. Неге тюгюл загранпаспорт этмеге, бермеге заман ёкъ. Неге тюгюл биз Шамил баргъан заманда 5-нчи, муна шу победительлени бири баргъан заманда 5-нчи мартгъа язып гелген ону. 5-нчи мартгъа гелесен сдавать этмеге деп. 5-нчи мартда сдавать этсе, къачан алагъанын Аллагь биле ону. О саялы, къардашларым, айтып турабыз гьар заманда да, загранпаспортланы этип къоюгъуз деп. Муна къарагъыз, гьали шуланы арасында биргине бирисиники бар, победительлени арасында загранпаспорт. Къалгъан бирисилерини загранпаспорту ёкъ. Къачан да гьалиги дюньяда загранпаспорт болмаса ярамай. Яхшы-яманны 10 йылгъа бере 5 минг манатлыкъ зат. Алып къойма тарыкъ. Мен билемен бир адамны, мен шону йибермеге эки керен возможностум болду умрагъа. Бир дагъы башгъа ерде, мажлисде олтургъан ерде, шону жыйып йиберип къояйыкъ деп айтгъан эди. Бу сагьат сорасам да шо адамгъа, бу сагьатда да шо адам загранпаспорт этмегенин билемен. Ва берме де бермегенин де билемен. А мен бусам шону, эки керен возможностум бар эди, Аллагь учун умрагъа йибермеге. Гьали шо ерде ким айыплы дагъы? Шо магъа айыплымы, яда оьзюню айыбымы шону? Магъа буюрмагъанны деп токътамакълыкъ айыплымы шу ерде, яда буса оьзюню туврадан-тувра этмеген айыплымы? О саялы, къардашларым, гелигиз, шу затгъа бираз тергев этейик, загранпаспортланы къачан да алып салайыкъ. Сонг шунда биз жыйдыкъ, дагъы биз жыйдыкъ, къардашларым, акъча мажлисде шу Палестинагъа деп айтып берип, исси ерде кюйде жыйып къояйыкъ деп. Бир оланы гёзюне кёп гёрюнген буса да ярай, шу акъча болса да, къардашларым, шуну айтайым, бар акъчаны муна шунда кумба деп жыйгъан эдик. Бузун Расулдан башлап бир миллион сом акъча барды дей болгъан. Расулну гёзюнде кёп гёрюнген буса ярай о акъча. Дагъы кёп болсун я, сен айтагъан биле Расул. Бешер минг манатдан 21 бар эди. Шонда Ислам агъай да, мен де, бир дагъы къурдашым да шуну санадыкъ, артын негюн алып бармакъ учун. Бешер минг манатдан 21 бар эди, 2000 манатдан 18 бар эди, бирер минг манатдан 165 бар эди, бешер юз манатдан 146 бар эди, 200 манатдан 18 бар эди, 30 этгенде, юзер манатдан 291 бар эди, 50 манатдан 81 бар эди, онар манатдан 38 бар эди, бешер манатдан уьч бар эди, и темир акъчалар да бар эди, 168 манат акъча. Шуну общий жами болду, къардашларым, уьйге берген 2000 манат да булан 366 313 манат акъча бар эди. Шунда жыйылгъан. Шо гече. Муна Аллагь къабул этсин, Аллагь, къардашларым. Муну булан гьали биз токътамайбыз. Муна биз айтгъан эдик, къардашларым, Палестинаны масъаласы бизге оьзюбюзню къаныбыз, жаныбыз чакъы да аявлу. Шогъар гёре муна бугюн салдым мен шундан оьзюмню реквизитлеримни. Биз гьали шу мени йимик бу сагьат сёйлеп тура, биз билеген чакъы, по крайней мере, шу къумукъ, шунда барып гелген Надир Султанны гёрдюгюз шу. Аллагьу Таала гелтирип къойду. Шонда барып дагъы да ёлдашлар да алгъан, шо нетсе чыгъарып бола, шо чыгъарса барамы, яда буса бир оланы кисасына гиреми? Гьали блогерлерден кёп хабар ёкъ, шо блогерлени де гёрдюгюз сиз, нечик бираз абурсуз болду шо блогерлени иши. Шолай гьамун илен акъча жыягъан болуп къалгъан. Мен де кёмекчимен, мен де паланман, мен де аламан деп айтып берип. Шоланы озокъда, барысы да мошенниклер де тюгюлдюр, амма шо Турциягъа акъча жыягъанда да, Сириягъа акъча жыягъан заманда да дагъы биз гёрдюк, къардашларым, шолай хыянат этгенлер де болгъан. Шо акъчаны, шунда Жюнгютейден жыйылагъан акъчагъа мен аманатчыман. Мен жавап беремен шогъар. Дагъысы болмаса, мен оьзюм Турциягъа чыгъарып, шонда барагъан шо Гьаят ёлу деген, Гьаят ёлу деген фонд бар. Шогъар российский гьукуматны да буса бир претензиясы да ёкъ. Шо Гьаят ёлу деген фонд именно непосредственно Каирде, Египетде де бар оланы ячейкасы, оланы именно шо Газзагъа, Палестинагъа чыгъарагъан, оьзю палестинецлер бар, Газзада тувгъан, шонда яшап турагъан, шоланы ёллары уже йиберип, йиберип, фураланы да къарай, къардашларым, шонда барамы, етишеми деп. Шондан обратный связь да бар. Олар муна гьана шулай этип турабыз, олай этип турабыз деп видеолары бар. О саялы, къардашларым, шу Палестина бу сагьат Аллагьу Таала бизге берген аманат. Муна бу жумада объявить эте турабыз сбор. Муна гетген шу мажлисибизде бизин 16 февральда юрюлген, я акъчасы чыгъып къалгъан эдик дегенлер кёп бар эди. Болгъан буса, кёмек этейик деп. Валлагь, шу акъчаланы жыягъан заманда, санайгъан заманда, кисасында увагъы, уллусу, неси булан, нечакъысы бар буса, ташлап къойгъанлар да бар эди шонда. Муна Ислам агъай гёрдю оланы. Шо ташлап къойгъанлар бар, нечакъысы бар буса да. Биз, къардашларым, шу Палестинагъа къаныбыз, жаныбыз булан къуллукъ этмеге герекбиз. Неге тюгюл, Аллагьу Таала бизин шу вакъти яратгъан. Шу биз яшап турабыз бу сагьат, алай заманны ичинде Аллагьу Таала бизге де шону аманатын сакъламагъа борч этген, Палестинаны. Тангала къыямат гюн, агьа, сиз яшайгъан вакътиде бир девюрню ичинде шулай жугьутлар шолагъа чапгъын этип, шо ерни алма айлангъан заманда не йимик кёмек этдигиз деп айтып берип, бизден де, в том числе, Аллагьу Таала соражакъ. Къазаватгъа барып кёмек этме тарыкъ буса да, борч эди бизге къазаватгъа барып кёмек этмеге. Так как гьукуматлар чыкъма къоймайгъангъа, границалардан чыгъып да болмайгъангъа гёре, къардашларым, чечип, уьстюбюздеги гёйлеклерибизни берсек де, къардашларым, шо ерге биз къол узатмасакъ ярамай. Неге тюгюл эсе, гёрдюгюз, шунда шо гюн эретургъан заманда шо затны, Надир Султанны, биз сёйлейген сёзлерден эсе, ону барып гёрген гёзлерини гьалы нечик эди, адам шу ерде чыгъып сёйлеп болмай эди, шону гьалын гёрген заманда. О дюр эди, ер тербенген ерни гёрген адам. Ер тербенген ерде болуп турагъан агьвалланы гёрген адам сёйлейген гёзлер эди о. Гьалы. Гьали энни гьар гюн затны тюбюнде яшынагъан, атылгъан бомбаланы тюбюнде къалагъан, уьйлер авуп, зданияланы тюбюнде къалагъан, сан-сайын табып болмайгъан адамлар. Оланы гьаллары нече экен, онда барып гёрегенлеге, къардашлар. Бизге арив исси гиймеге опурагъыбыз бар, ашамагъа исси ашыбыз бар. Гьар экмек гесекни авзубузгъа салагъан заманда, къардашларым, шу Палестинагъа биз къол узатдыкъ деп айтып берип, шо зат бизин эсибизге гелсин. Агьа, шулай имам да айтгъан эди, олар шуну чыгъарагъан ёллар да бар деп де айтгъан эди. Агьа, мен чи ашай тураман шуну, тек мени бусурман къардашларыма бу сагьат ашамагъа аш ёкъ. Тёгюлюп гетген унланы жыягъан кююн гёресиз, гьавгъа да батгъан шу, топурагъы неси булан бирче. Шолай гьалда олар. Бир шолай бир аш гесек чай да булан бирче, шо Надир Султан айта, 7 доллардан 10 долларгъа гелди дей. Багьасы тюшсе о заманда да сатып алмагъа. 1 кило эт 3500 манат дей. Бир хонежинни багьасы 10 000 доллар дей. Неге ёкъ бу? Продукт да ёкъ. Не этейим? Къагъыз акъчалары бар экен, бириники болгъандыр, бириники болмагъандыр. Бу кепде бу гьалгъа тюшюп, блокадада болуп, дёрт де янындан бегитип, жугьутлар, бусурман пачалар да къолларын да силлеп, бир театргъа йимик къарап, къол узатмай къоюп къояр деп болмагъандыр олар. Нече де гючлю, къатты иманы булангъы адамлар болуп чыкъды. Шолагъа биз барып кёмек этип болмагъандан къайры, къардашларым, бир азгъына сама лазейка сокъмакъ бар буса, Аллагь учун кёмек этмеге тарыкъбыз. Я къардашлар, гьа шу гетген мажлисден айтаман дагъы, бир манатсыз шу мажлисге гире тураман деп мен шуну эсгердим. Аллагьгъа аркъа таякъ, гёресиз, беш-алты умралар да ойналып, эки умра запаска да къалды. Шогъар Аллагьгъа аркъа таякъ гирген эдим мен де, сиз де гирген болгъансыздыр. Шу ерге етишген заманда да, къардашларым, гёрдюгюз, мен беремен, бириси бере, умралагъа деп айтып бере. Я, возможность барлар, эртелеге мажлис болгъан заманда, мен билемен, жюнгютейли чыгъарып акъча берген. Сонг башгъа-башгъа ерлеге, бирлер айта, онда колодецлеге беребиз дей. Яхшы, Аллагь къабул этсин, ерине ерли етише буса. Мен чечен фондлагъа берип тураман дей, башгъасы. Я, ата юртумда Гьусейин-гьажи мажлис этип тура мунда. Шу заманда да чыгъармаймысан акъчангны сен? Кимсен? Къайда чыгъарасан о акъчангны? Кимге чыгъарма деп къойгъансан? Непонятный ерлеге де беремисен акъчаланы, сомнительный ерлеге де беремисен? О адамланы федеральный розыскка объявить этген заманда да сен къоркъуп мишик йимик де токътагъанмысан? Я, бурнунг тюбюнде юртну имамы мажлис эте тура. Шо заманда да шо жагьил яшлар атларын айтгъанны сюймей. Шо жагьил яшлар чакъы да болуп бажармадынгмы? Шагьар-шагьар тюкенлеринг толгъан, Магьачкъала тюкенлеринг толгъан, эркин-эркин бизнесинг бар, къулакъларынгны да ябып токътагъансан. Имам чакъы мен бир умрагъа акъча берген заманда шону да берип болмайсан. Къачан чыгъарма къойгъансан о акъчаны? Кимге чыгъарма къойгъансан? Шолай затгъа бажармаймысан? Муна шу Палестина гелди, гьали сагъа шо чомартлыгъын гёрсетмеге герек ер. Гьали сама чыгъарып бажар. Сонг да 500, 600, 700 минг манат акъчаланы затгъа деп къойгъан адамлар, гёмерликге деп къойгъан адамлар, не этесиз онча акъчаны сама? Мени анам, гюнагьларындан Аллагь гечгир, оьзюню болагъан заманында гьар яшына болагъан кёмегин этип турду. Яни бир тарыкъ тюгюл деп айтсакъ да, намусларын этип турду. Гьатта уьйленмеген яшларына. Магъа муна, ана балам, 200 минг манат акъча, шу магъа гёмерликге бола, болгъан кюйде шогъар юрютерсен деди. Валлагь, шо акъча гьали де битмеген. Шо анам, озокъда, мен не этдим намусларын. Болса да шо 200 минг манат акъча гёмерлиги ананы гьали де битмеген. Шо гёмерлик акъчаны башындан 50 минг манат акъчаны мен де бере тураман шо Палестинагъа. Неге тюгюл, дагъы артыкъ ерни мен тапмадым. Бу сагьат гьажатлы болгъан шо Палестинадан эсе кёмек этмеге тийишли болгъан. Неге тюгюл, бизге арив бу янда майдаллар эп, олагъа сюеги де ёкъ да. Олагъа къол узатмасакъ, возможностубуз бар заманда бизге Аллагьу Таала соражакъ да. Шо Ибрагьим пайхаммар алайгьиссаламны вакътисинде шо отгъа, ялынга ювукъ барып болмайгъан заманда хомурсгъа алып барагъан сувну хабарын хабарлагъан эдим мен. «Не этесен?» — деген заманда, «Кёмек этемен», — деп айтып берип. «Я, шу сен къырыйына барып болмайгъан ялынга сен узатгъан сув булан не кёмек бола? Сен чи хомурсгъасан, гиччи жансан», — деген заманда, «О саялы тюгюл, ондан магъа кёмек болмайгъанны да билемен. Тангала къыямат гюн Аллагьу Таала соражакъ. Шо Ибрагьим халил, мени досуму отгъа ташламайын деген заманда не кёмек этдинг сен?» — деп айтып айтгъан заманда, «Мени къолумдан шу зат геледи, шо болагъан сувуму элтип кёмек этдим», — деп айтып берип, «Бир айтма зат сагъа болсун Аллагь ягъында», — деп айтып берип, «Шо саялы этемен» дей болгъан, хомурсгъа чагъы хомурсгъа. Гиччи башы булангъы, къардашларым. О саялы бир янда турмай, тангала къыямат гюн шулай Палестина халкъ да эретургъузажакъ, Маккадагъы халкъ да эретургъузажакъ, Мадинадагъы халкъ да эретургъузажакъ. Шо Макка, Мадинаны башын тутгъан Саудовский Аравия болуп, башгъа бусурман гьукуматлар болуп, бары да гьукуматлар да эретургъузажакъ. Шо Палестин халкъгъа, уьчюнчю сыйлы ердеги ерге, шулай къыйын гелген заманда не къол узатдыгъыз, не поддержка этдигиз деп айтып берип, шолардан башлап шу гиччи яшлагъа ерли соражакъ, къардашлар. Уьйге гелгенде гиччиси уланым айта, 10 йыл да битмеген: «Я ана, шо гече бар халкъ кёмек эте эди Палестинагъа. Мен акъчам ёкъ эди. Алып бармагъа шу ящикни гёрген, баягъы ташлайгъан. Мени кисемде акъчам ёкъ эди, — дей. — Мен не сюйген эдим Палестинагъа кёмек этейим», — деген. Шо мени уланым йимик, гиччи яшларым йимик, ону макътап айтагъаным тюгюл, оьзюм уланым, яшларын макътама да тюшмей. Шо гиччи яшлар да гьали бугюн буса школада болуп, оьнге ерлерде болуп, Палестинаны байрагъын эте. Къарасагъыз. Неге эте, неге тюгюл эсе, Палестинаны хабары бар халкъгъа яйылды. Не учун яйылды? Не чакъы бола буса да багьа кюйде яйылды. Не чакъы бола буса да къан тёгюлюп яйылды. Бусурманлар къырылып, нече адам шагьит болуп, оланы олай сынап тура Аллагьу Таала. Шолай багьа токътады о Палестинаны халкъ танымакълыкъ, в том числе гиччи яшлар да танымакълыкъ. Бизин де Аллагьу Таала муна сынай тура, къардашларым. Агьа, шолай шо къыйынлыкъгъа салып мен сынагъан заманда, оьнге дюньяны бусурманлары шолагъа къол узатамикен, кёмек этемикен деп айтып бере. Гьадисде Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны, къардашларым, кёп гьадислери бар, шолай гьадислеринден бирисинде Пайхаммар алайгьиссалату вассалам айта: لأن يتصدق الرجل في حياته وصحته بدرهم خير من أن يتصدق ب100 عند موته. Адам оьзюню сав заманында, савлугъу да бар заманында 1 диргьам акъча булан садагъа этмек яхшыдыр, оьзю оьлгенден сонг 100 диргьамдан садагъа этесиз деп, артгъа оьлгенден сонг садагъа этмекге къоймакъдан эсе деп. О саялы айтаман, уллу къатынлар, уллу гишилер, гёмерлик акъчагъа деп 500-600 минг манат акъчалар жыйгъанлар, къардашларым, шончакъы да бир тойлагъа айландырып, шу артыбызны, алдыбызны этмек, этмесек де ярай чы. Шу магъа гелгенден артыкъ, мени анам гечинген заманда сизге геле деп эсигизге гелеми о? Мени чи Дагъыстанны яртысы таный, макътанып айтагъаным тюгюл. Имамлардан башлап, онда баргъан, гьажгъа баргъан группалар, гьар сагьат сув къошгъан заманда. Ёкъ затгъа, тарыкъ тюгюл затгъа, шону аз этме герек. Бар халкъ да етишип болагъан кюйде гёземелик учун пакетлени уьлешмегиз, ону уьлешмегиз деген затгъа неге жыябыз бу акъчаны? Неге тарыкъ бир уллу таналаны союп айланмагъа? Муна шулай тарыкъ ерлеге харжлап бажарайыкъ. Тарыкъ ерлеге чыгъарып бажарайыкъ. Савубузну этейик. Пайхаммар алайгьиссалам айтып тура, савубун этген садагъа артыкъ 100 керен деп айтып. Муна, ана, къардашларым, шунда салдыкъ. Эшиклерде бу жума садагъа этме сюеген адамлар, бу жума, ва балики, валлагь, бу жума биз онгарылмагъан эдик деген адамлар, гелеген жумагъа, гелеген жумагъа жыябыз, Аллагь буюрса, акъчаны. Валлагь, муна мени статусума къарасагъыз, къардашларым, карточкагъа йиберип къойма сюе эдик деп айтып айтагъан адам, карточкагъа йиберерсиз. Гьали кёп адам карточканы да къоллай, къардашларым. Шолай йиберсегиз де, къардашларым, ярай, Аллагь къабул этсин, я Аллагь. Шоланы барысын да жыйып, топлап, жамип, шо биз къыйынлыкъгъа тюшюп турагъан палестин халкъгъа етишдирмекни къаст этежекбиз, иншааллагьу рагьман. Сонг, къардашларым, бир дагъы шолай билдирив. Тангала гече, Бараат гече. Тангала гече, Бараат гече, Бараат гече алай гечедир, Аллагьу Таала талайлыланы, талайсызланы айырагъан. براءة من الله ورسوله деп Къуранда Аллагьу Таала эсгерген. Сонг, къардашларым, Бараат гече алай гечедир, уьч Ясин охулагъан. Бараат гече алай гечедир, Аллагьу Таала гюнагьлардан гечеген. Бараат гече алай гечедир, оьзюню бизге, къардашларым, къоюп къоймагъа, хантавлукъ этмеге ярамайгъан. Гиччибиз, уллубуз, эр гиши болуп, къатын гиши болуп, барыбыз да ортакъчылыкъ этмеге герек шолай Бараат гече, шолай гечедир. Къардашларым, шу Бараат гече уьч Ясин охула. Биринчиси, балагьлардан гери урсун деп, экинчиси, оьмюрлени узакъ этсин деп. Уьчюнчюсю де, Аллагьу Таала ризкъыларыбызны эркин этип, оьзюнден къайрыгъа гьажат этмесин деп айтып берип, муна шулай ниятлар булан, яхшы ниятлар булан Ясинлер охула. Маркача намазны шунда къылар йимик, къардашларым, гелерсиз, Бараат гече маркача намаз болажакъ, тангала гече 17 сагьат 37 минутда, Аллагь буюрса. Сонг къалгъанын, иншааллагь, Бараат гечени сыйлылыгъын гьакъындан тангала хабарларбыз. Сонг да бир дагъы билдирив этмеге тарыкъсакъ, къардашларым, шунда ол да дурдур. Биз официально шунда гьали тангаладан башлап, тангаладан башлап биз шунда, къардашларым, шу 40 намазны санамагъа башлайбыз. Шунда бираз къавшалып да къалгъан эди халкъ, арив эсгерейим. Гьар уллу межит болсун, башгъа тюгюл, авул межитлер болсун, шу 40 гюн эртен намазгъа гелгенлени арасында, муна, тангала, гёресиз, Бараат гече. Бар, арив вакъти стартовать этмеге, орусча айтгъанда. Тангала эки жумадан Рамазан ай башлана. Рамазан айны ичинде бар халкъ тура шагьардан ашамагъа. Къардашларым, эртен намазда о да бар. О да бар, бу да бар. Сен ёкъсан эртен намазда, башгъаланы гьайын этмейик. Эртен намазда не этебиз биз? Турмайбызмы эртен намазгъа? Нечик халкъбыз биз? Бусурманлар тюгюлбюзмю? Турмаса, неге шунда оживление ёкъ юртну ичинде, жума межитинде, къардашларым? Бир-эки авул межит дагъы барса да. О саялы, къардашларым, айтды шунда охугъан имамлар, эртен намазда бусурманлар оьзю толумлашып, жыйылмай туруп, бир де бусурман оьр болмажакъ, уьст болмажакъ жугьутлардан деп айтып. О саялы биз сёйлейбиз, сёйлейген заманда, мунда эртен намазгъа жыйылгъан учун не кёмек бола деп айтып берип. Къарагъыз гьали, шо дуа, специальный дуа охулагъан. Гьар гюн эртен намазда да, яссы намазда да шу къалмагъар башлангъанлы бир керен де къоймагъанбыз. Гьар бир къадамны арасында буса оьзю билмейген Аллагьны валиси бола. Аллагьу Таала дуалагъа жавап бермеге умут. Болмаса, оьзюбюзден, къолубуздан гелеген кёмекни сама этербиз, дуалар этип, Аллагьгъа ялбарып. Аллагь гёрмейми, Аллагь билмейми? Ол бу сагьат болуп турагъан затны Аллагьу Таала оьзю тийишли гёрюп сынап турамы о палестинецлени? Аллагьу Таала оланы олай женнет булан сынагъан, балагьлар булан сынагъан, Акъса межитни сакъламакъ булан сынагъан, рибат булан сынагъан. Бизин буса Аллагьу Таала эртен намазлар булан сынай тура, къардашларым. Гелигиз, эртен намазларда ортакъчылыкъ этейик. Уьч къатын гиши бар эди, шондан тюшюп барагъан эртен намазгъа, шоланы гёрген заманда нече боламыса да уялдым, къардашларым, бу. Къатын гишилерибиз гелме башлагъан эртен намазгъа. Биз чи эренлербиз. Не зат буса да, къардашларым, эртен намазны берекетден, межитден, Аллагьны уьюнден башласакъ арив тюгюлмю? Яшлардан уялайыкъ, беш-алты яш бар шунда гелеген эртен намазгъа. Беш-алты яш бар. Эртен намазгъа гелеген. О саялы, къардашларым, тангаладан башлап, Аллагь буюрса, шу 40 намазны санамагъа башлайбыз. Шу 40 намаз учун тюгюл дагъы гелегени, шу умраны оьтемен деп озокъда, шу ахырында, Аллагь буюрса, шунда жумада, прямо жумада, шу 40 намазгъа 40 гюн гелген адамланы эрен болуп, къатын гишилер болуп, шунда арагъызда чёп салажакъбыз. Шо арада дагъы да умралар къошулса, шоланы да къошажакъбыз, Аллагь буюрса. Кимге Аллагьу Таала буюргъан буса, насипли адам умрагъа баражакъ. Яшланы арасында буса, шу 15 йыл битгинче ортакъчылыкъ этген яшланы арасында буса, къардашларым, шу Садритдин ажай айтгъанлай, бир яхшы арив велосипедлер, нече адам берсе, шончакъы велосипедни ойнатажакъбыз. Дагъы шолар да спонсор болмаса, шону да бир велосипед гетген заман мен бойнума алажакъман, яшлар арасында яшлар хатири къалмас учун. О саялы, къардашларым, гелигиз, эртен намазда ортакъчылыкъ этигиз. Не учун айтабыз о 40 намаз деп? Бакъ, 40 гюн гелип гелмей къалса боламы деп айтып ойлашма бола. Тюгюл, олай да салынмай масъала. Шу 40 гюнню узагъында эртен намазгъа юрюген адамны иманы башгъа бола. Неге, ону биз ойлашмагъанбыз? Пайхаммар алайгьиссалату вассалам айта оьзюню гьадисинде: «40 гюн адам жамаатгъа юрюсе», — деп айта. Жамаатгъа юрюсе деп айта. Аллагьу Таала шол адамны жагьаннамны отундан да сакълажакъ деп айта. Бир. Къара, жагьаннамны отундан сакълажакъ деп айта. 40 гюн намазгъа юрюген адамны. Экинчиси, Аллагьу Таала шол адамны мунафикъликден сакълажакъ деп айта. Юрегинде нифакъ, мунафикълик, Аллагьны инкар этмек, Аллагьны динин инкар этмек, къасават басмакъ деген сыпатлардан тайдыражакъ деп айта. Биринчи бу тарыкъ чы бизге. Бир де эртен намазгъа гелсенг де, гелмесенг де, сен ахыратгъа баргъан заманда къутулма сюеген ерибиз недир? Умраны оьтмекми, яда буса жагьаннамны отундан къутулмакъмы? Биринчи ерде токътагъан жагьаннамны отундан къутулмакъ. О саялы шо 40 намазгъа юрюген адамланы Аллагьу Таала жагьаннамны отундан сакълажакъ деп айта. Биринчи ерде шо токътагъан олду. Уьстевюне, олар умрагъа барса, Аллагьу Тааланы уьюн гёрген адам, ай, машаллагь, баракаллагь. Нече де арив чу. Аллагьу Таала тавфикъ этсин, Аллагьу Таала етишдирсин, я Аллагь. Шолай айтыгъыз, авуллулар да тангаладан башлап язып, кимлер геле буса да, шо эртен намазлагъа эр гиши болсун, къатын гиши болсун, барысын да яшлар геле язып, списогун юрютюбюз. Ахырда, Аллагь буюрса, Рамазан айны ахырына ювукъ болгъан заманда шуланы гьасиллерин чыгъарарбыз. Аллагьу Таала тавфикъ этсин, я Аллагь. Эртен намазлагъа юрюйгенлерден этсин. Аллагьу Таала бу тангала бизге гелеген бараат гече тийишли кюйде юрютегенлерден этсин, я Аллагь, бараат гечени. Палестинагъа да хас окъда этежек кёмеклеригизни Аллагьу Таала барысын да къабул этсин, я Аллагь. Ассаламу алейкум.